ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୁହାର। ଆପଣମାନକେ ମୋର୍ ନ୍ୟୁ ବ୍ଲଗ୍କେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତ ଟାଇମ୍ ହେଇଛେ 10:30। ଏବେ ଆସୁଥିବା ବ୍ୟାନ୍ସ ଆଉ ମୋର୍ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ବି ସରିଗଲାନ। ଖାଲି ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ ଅଛେ, ଭଜା ଭାଜବାର୍ ଅଛେ। ଆଉ କାଁ ଭଜା ଭାଜମି, ଚାଲ ଆପଣମାନକେ ବି ସେୟାର୍ କରିଦେମି। ଆଉ ଯେନ୍ ଇ ଭଜା ଯେନ୍ଟା ଭାଜମି କିନି, ପୁରା ଆଜି ବର୍ଷା ବର୍ଷେ ପୁରା ତାର୍ ମାର୍କେଟ୍ ବେଶୀ ଚାଲିଛେ। ଚାଲ, କାଣା ଦେଖେଇ ଦେମି। ଇଟା ମୋର୍ ନାନା କିନି କୁମ୍ଢ଼ା, ଆମେ ଆଡ଼େ ମାଖନ୍ ବୋଲସୁଁ, ଇଟା ରଖିଦେବାର୍ ଲାଗି କହିଛନ୍, ନି ରାନ୍ଧବା। ଚାଲ, କାଣା ରାନ୍ଧୁଛେ ସେଟା ଦେଖେଇଦେମି। ଫାଇନାଲି ମୋର୍ ଟା ଦେଖିପାରିଲି ଇଟା କାଣା ଯେ, ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ବେଶୀ ଚାଲୁଛେ ମାର୍କେଟ୍ରେ ଏବେ, ବେଲେ ବର୍ଷା ମାସେ ତ ଇଟା ବହୁତ୍ ଟେ ଫଲସି। ତ ଇଟାକେ କାଣା କହେସୁଁ, ଆମେ ଆଡ଼େ ତ ଇଟାକେ କହେସୁଁ ଝୁନଗା ବି କହେସୁଁ, ବରବଟି ବି କହେସୁଁ। ତ ଇତାର ରେସିପି ବନାମି ଆଜି ଭଜା। ଭଜା କେନ୍ତା କରି ବନାସି ଯେ ମୁଇଁ ସେଟା ଦେଖେଇଦେମି। ଆଉ ସେଥିରେ ଯାହା କିଛି ଆଇଟମ୍ ବେଲେ ନି ଲଗେନ, ଜହ ଲଗାଲେ ବି ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ତ ମୁଇଁ ଇଟାକେ କିନି ପିଆଜ୍ ଟିକେ ଲଗେଇଦେମି ଆଉ ସାଧା ଭାଜ୍ମି, ଯେନ୍ଟାକି ବିନା ମସଲା। ପକେଟ୍ର ମସଲା ଦେମି, ବାକି ଏନ୍ତା ବାଟ୍ଲା ମସଲା ନି ଦିଏ, ହେନ୍ତା ଭାଜ୍ମି। କେନ୍ତା କରି ଭାଜ୍ମି ଯେ ଆପଣମାନକେ ବି ଟିକେ ଦେଖେଇଦେମି। ଚାଲୁନ୍। ଦେଖ, ଏଇଟା ମୁଇଁ କାଟିଦେଲିନ ପୁରା ସବୁ ଜିନିଷ୍, ଆଉ ଆଲୁ ବି କୁଟି ନ ଦେଇଛେଁ। ଜହ ଦେଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆଉ ଆମେ ତ କମ୍ ଅଛୁ, ମା ପୁଅ ଖାଉଛୁଁ, ହେଇଯାଏସିନ ହେନ୍ତା ବି ଟିକେ ରାନ୍ଧଲେ ବି। ତେଲ୍ ଗରମ୍ ହେଇଗଲା କି ମୁଇଁ ଏବେ ସୋର୍ଷ ଫୁଟଣା ଟିକେ ମାରି ଦଉଛେଁ। ସେଥିରେ ମୁଇଁ ଆଡ଼୍ କରିଦେମି ପିଆଜ। କେତେ ସୁନ୍ଦର କାଟି ଦେଇଛେଁ ଦେଖୁନ୍, ପାତଲ୍ ପାତଲ୍ କରି। ସେଥିରେ ଫେର୍ ଆଡ଼୍ କରିଦେଇଛେଁ ରେଡ଼୍ କଲର୍ ମିର୍ଚା ଆଉ ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍ ମିର୍ଚା। ତ ସେ ଦୁଇଟାକେ ଆଡ଼୍ କରିକରି ମିକ୍ସ କରିକରି ଘାଣ୍ଟି ଦେମି। ତ ଫାଇନାଲି ପୁରା ରେଡ଼ି ହେଇଯାଉଛେନ। ତାପରେ ମୁଇଁ କାଣା ଡାଲମି ଯେ, ଆଗକେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବାକେ ପଡ଼ବା। ଟିକେ ୱେଟ୍ କର। ତାପରେ କିନି ଇଟା କିନି ପିଆଜ ଲାଲ୍ ହେଇଗଲା କି ମୁଇଁ କିନି ଝୁନଗା ଆଲୁକେ ଇଟା ଆଡ଼୍ କରିଦଉଛେଁ। ଏବେ କିନି ମୁଇଁ ତ ଇଟା ଧୁଇଲା ସାଙ୍ଗେ ଏକା ପକେଇଦେଲିନ। ତ ଏଟାକେ କିନି ତେଲ୍ ଦେଇ ଟିକେ ଫ୍ରାଏ କରିଦେମି, ଯେନ୍ଟା କି ପାଏନ୍ ବି ମରିଯିବା ଏଟା। ତାପରେ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ନୁନ୍ ଟିକେ ପକେଇଦେମି ଆଉ ଟିକେ ବେଲ୍ ତକ୍ ତାକେ ଏନ୍ତା ଘାଣ୍ଟୁଥିମି, ଯେନ୍ଟା କି ନୁନ୍ ବି ଭେଦବା ଆରୁ ଆଲୁ ସାଙ୍ଗେ ବି ଭେଦବା। ତ ଏଟାକେ ଟିକେ କିନି ଜଷ୍ଟ ଟିକେ କିନି ଢାପିଦେମି, ଯେନ୍ଟା କି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଢାପି ଦେଇକରି ଖୋଲି ଦେଖିଲେ ଦେଖ, ପୁରା ପାଏନ୍ ପୁରା ମରିଯାଇଛେ। ପାଏନ୍ ଥିଲା କିନି ଏତେ ଝୁନଗାର, ଆରୁ ବଢ଼ିଆ ବି ସିଝି ବସୁଛେନ। ତ ଏଥିରେ ମୁଇଁ କିନି କାଣା ଆଡ଼୍ କରମି ଯେ, ଚାଲ ଦେଖେଇ ଦେମି। ଆର୍ ଏନ୍ତା କିନି ଘାଣ୍ଟି ଘାଣ୍ଟି କରି ଭାଜବ, ଢାପି ଢାପି କରି, ବେଲେ ବଢ଼ିଆ ସିଝି ବି ଥିସି। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଦେଖ, ପହେଲା ତ ହଲ୍ଦି ଡାଲି ଦଉଲି। ହଲ୍ଦି ଦେଇ ସାରିଲା ତାପରେ ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ତାପରେ ଦେମି ମସଲା ଗୁଣ୍ଡ। ତାପରେ ଦେଇଦେମା, କାଣା ଦେମି ଗା, ଚାଲ ଦେଖେଇଦେମି। ଆଗକେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍ ପରେ। ତ ଏଟାକେ ଭଲସେ କିନି ଏଟା ମିକ୍ସ କରିଦଉଛେଁ, ଯେନ୍ଟା କିନି ହଲ୍ଦି ଆଉ ମସଲା ଆଉ ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ପୁରା ମିକ୍ସ ହେଇଯିବା। ତ ଏଟାକେ କିନି ମୁଇଁ ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ ଭଲ୍ କରି। ତ ମୁଇଁ ଏଟାକେ କିନି ଢାପି ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ଦେଖ, ଏଟା 10-15 ମିନିଟ୍ ଗଲା କି ମୁଇଁ ଏଟା କିନି ଫେର୍ ଅଡ଼େଇ ଦେଲି ଢାକନ୍ କିନି। କେନ୍ତା ମସ୍ତ ସିଝିଛେ, ପାତ ବଟା ପୁରା ମିଶି ଯାଇଛେ। ତ ପ୍ରାୟ କିନି ମୁଇଁ ଭଜା ଭଜି ଭାଜିଲେ କିନି ପୁରା ମିଡ଼ିୟମ୍ ଲୋ କରିଦେଇଥିସି ଗ୍ୟାସ୍କେ, ଆଉ କିନି ଏନ୍ତା ମଝି ମଝିରେ ଘାଣ୍ଟି ଦେଇଥିସି। ମସ୍ତ ପୁରା ସିଝିଛେ, ଦେଖ କେନ୍ତା। ଆଉ ମୁଇଁ ପ୍ରାୟ କିନି ତରକାରୀ ମତେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ମତେ ଏନ୍ତା ଭଜା ବଡ଼ା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ସେଥିରେ ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍, ଧନିଆ ବଟା ଟିକେ ଆଡ଼୍ କରିଦେଇଛେଁ, ବାସ୍ନାରେ ବି ମସ୍ତ ବାସ୍ନା ଦଉଛେ। ଆର୍ ଭଜା ବି ପୁରା ମୋର୍ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଭଜାକେ ଦେଖିକରି ମତେ ଭୁକ୍ ବି ଲାଗିଗଲାନ। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ କିନି କାଢ଼ି ପକଉଛେଁ ମୋର୍ ଲାଗି ଆର୍ ବାବୁର୍ ଲାଗି। ତ କେନ୍ତା ହେଇଛେ କହେବେ ଟିକେ, କହେବେ ଟିକେ। ଆଉ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଲାଇକ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଟିକେ କରି ବି ଦେବେ। ବାଈ ବାଈ।